Here we go! What? What the hell? Come on! Oh, no! Oh, okay, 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 okay. Come on! Oh my gosh! Oh no! Aha! Go, go, go! Here we go! Hey, hey! Ooh. Go, go, go! Okay, let's go. Oh, okay, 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 okay. Aha! Okay, okay. Go, go, go! Okay, okay. Come on! Oh, boy! Okay, okay. Yeehaw! Let's go! Oh, okay, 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 okay. Oh, go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Ooh. Okay, okay. Come on! Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Let's go! Hey, hey! Hooray! Hooray! Go, go, go! Here we go! Hooray! Hooray! Come on! Come on! Hello! Come on! Ooh, what's it? Uh-huh. Okay. Okay, let's go. Ooh. Come on! Hey, what happened? Okay. Holy moly! Yay! Hey! Thank you. Bye. Okay, let's go. Oh, boy! Aha! Yeah! Hooray! Yeehaw! Holy moly! Oh boy! What the hell? Huh? Hello! Aha! Okay. Come on! Yeah. Okay, let's go. Yay! Hoo-yah! Come on! Okay, let's go. Hey, you! Hey! Hey! I need help! Okay. Woohoo! Holy moly! Hey! Yay! Okay, let's go. Aha! Come on! Oh boy! Come on! Oh, man! Oh, boy! Hooray! Hooray! Hey, you! Hey! Wow! Thank you! Bye! Come on! Ooh! Okay, let's go. Aha! Ooh! Come on! Woo! Let's go! Yay! Oh boy! Oh no! Aha! Hello! Aha! Okay. Okay, let's go. Come on! Let's go! Come on! Oh! Aha! Okay. Okay, let's go. Yay! Ooh. Come on! Let's go! Come on! Hooray! Hooray! Woohoo! Let's go! Aha! Ooh! Hooray! Hooray! Come on! Hey! Oh! Oh, boy! Let's go! Come on! Hey!